सेठ बा रात में सुता, सवेरा सवेरे लगभग 3-4 बजे का आसपास में उनके कोई ने हलाया कि उठ रे सेठ उठ, बहुत देर सोई लियो, बहुत दन सोई लियो, उठ्या। अने सेठ की एकदम से नींद खुली अने सेठ ने आंख मसीन देखे तो सामने माँ लक्ष्मी। ओ हो हो हो, माँ लक्ष्मी को रूप देखिन सेठ ने हाथ जोड़्या कि देवी माता, तम कौन है? अन तमने म्हारे 3 बजे रात को क्यों उठाड़्यो, ने कई मामलो है ने? म्हार से ऐसा कई कर्म हुई गया कि देवी आपको दर्शन देना पड़्या। धन भाग म्हारा है। ओ हो हो, सेठ का तो भैया नेठू मजा आई गया। तो देवी बोली कि, "देख बीर, हूँ है माँ लक्ष्मी, हूँ लक्ष्मी है और हूँ था कने 15-20 साल री ली, अन अब म्हारो थारा से पेट भरई गयो, म्हारा अब जाना को टाइम आई गयो है, अने अब हूँ जाऊँ।" ओ बाप रे, या बात सुनीन सेठ का तो है नी सगळा सिट्टी पिट्टी गुम, सेठ का तो हाथ पग ठंडा पड़ी गया कि मातेश्री न्यू कई को है, तम अगर म्हारी जिंदगी में से चली जाओगी तो फिर म्हारा कौन सेठ कहेगो? और जिका कने, जिक पर लक्ष्मी को आशीर्वाद नी रही, उना आदमी के उका पुराना दन याद आने मंडी गया कि माता जी, तमारे कई बताऊं, जद तमारो आशीर्वाद म्हा ऊपर नी थो, जिका कने पैसा नी रहे, लोग उको ढंग से नाम भी नी ले, इंदर के इंद्रियो, प्रकाश का प्रकाश्यो, परमानंद के परब्यो, ओ हो हो, जगन्नाथ के जग्यो, अन जिका कने है ने धन रे, पैसा रे, उकी गेली औलाद के भी अच्छा के। अरे साहब, उनकी कई बात करो, वो कोई का यहाँ परसण नी जाए, वो फिर भी उका न्या की जगह लाइन लगी जाए, जाकी गली में से निकले, "आओ सेठ बा, चाय पी लो।" मक्या अगर पाके तो सेठ घर जैन मक्या, मूंगफली पाके तो सेठ घर ले जैन मूंगफली दे। अब भैया, पेला हमारे भी सांटा की चरखी चलती, तो जो गाम का गरीब आदमी माँ से निकले अन उनकी चरखी घेरने सरू आए, उके भी रस नी पीन दे। अन गाम का बड़ा सेठ ना का, पैसाला ना का, अरे आओ सेठ बा, रस पीना उजो न, उनका सरू लींबू धरीन राखन, अदरक धरीन राखन, जैसे जो आए, गोड़िया को सांटो, नीचे नीचे को सांटो लाइन, फिर उकमें लींबू फंसाए ने, अदरक फंसाए ने, लो सेठ बा, रस पियो। ओ हो हो भैया, ने अबे पैसा नी रहे ते कोई नी पूछे, गाम का न्यूतो देने सरू नावी बा के बुलाए तो आखा गाम को नाम ले दे ने उना बिगर पैसा वाला को नाम हीज नी, तो नावी पूछे कि का हो, उना भाग्या दा घरे देनो कि नी न्यूतो, तो के दी दीजे यार। मतलब आसा नाम से न आसा मन से बुलाए, बिगर लक्ष्मी का इना संसार का लोग हुण मन वाला की फिकर नी करे, मन वाला के नी पूछे, धन वाला के पूछे। बोले, उकी नजर में अपनी कई बेल्यू बखत है, वा नी देखे। मातेश्री थारा हाथ जोड़ू, तू असी बात सवेरा सवेरी मत कर, म्हारा से कई गुस्ताखी हुईगी, कई भूल हुईगी, वा बता। तो लक्ष्मी ने क्यो, थारा से कई भी भूल नी हुई है सेठ, पर म्हारो स्वभाव चंचल है, हूँ एक जगह स्थिर नी री सकती। फोटू ना में देखो जो तम, माँ लक्ष्मी को उब्बो फोटू रहे, उनको स्वभाव चंचल है, वे आती जाती रहे। अने सरस्वती माता को हमेशा बीणा लीन बैठ्यो फोटो रहे। सरस्वती सेज में कोई का आय नी है, अने आय तो फिर सेज में जाय नी है। उनको असो मामलो है। अने माँ लक्ष्मी तो अपन ने देखे कि आज जो सेठ थो धनपति, अब कई हुई गयो न, यो हुई गयो न, यो मिटी गयो न, वो बर्बाद हुई गयो न, उका ढाकना ऊंदा हुई गया न, उका दिवालिया घोषित हुई गया न, यो मामलो तो चलतो रहे कई। तो उन्हें क्यो कि नी मातेश्री असो मत कर न, भेन नौ सौ धार रोने लक्ष्मी का सामने, ने लक्ष्मी ने क्यो तू रो चाहे कितरा भी टांगड़ा कूटी ले। अरे के देख माँ लक्ष्मी, मने था सरू म्हारा सगळा गरीब रिश्तेदार छोड़ दिया, हूँ थारा चक्कर में गाम का आधा लोग उनसे अबोलो ली लियो, कोई की मदद नी करी मने, ने सत्संग प्रवचन में जाणू छोड़ दियो न, मने देख और ये सब उपास तीज त्योहार बरत ना ये छोड़ दिया, मने भगवान छोड़ दिया, खाली थारा पच्छे छोड़ दिया म्हने, ने तू जाने की बात करी री देवी, असो मत कर देवी। तो देवी ने क्यो, म्हने थका क्यो थो कई कि तू दान धर्म छोड़ दे, तू गरीब रिश्तेदार घर जाणो छोड़ दे, तू प्रवचन में जाणो छोड़ दे, या तो थारी अक्कल थी कि तने छोड़ दिया, थारे घमंड आई गयो, तू अपने आप का जितरो मोटो समझने मंडी गयो। तने के नी, नी, नी। तो उके नौ सौ धार रोता देखिन माँ लक्ष्मी ने क्यो कि एक काम कर, एक वरदान मांगी ले, हूँ थार से खुश भी है, पर तू एक वरदान मांगी ले, जा, जाता जाता थारो इतरो जरूर कर दूंगा। तो सेठ ने क्यो कि मातेश्री, वरदान हूँ थार से काल मांगूंगा, अब म्हारे तो कई सूझ समझ नी पड़ी री है। अब घर में पूछिन विचार करी के अने फिर हूँ वरदान मांगूंगा। और एक बात याद रखो जो कि जो भी अपना घर में विचार विमर्श करीन कई भी काम करे, उना घर में कदी हार नी आए, उनके कदी भी है नी, पराजय को मुंडो नी देखनो पड़े, क्योंकि जहाँ संपत्ति वहाँ सुमति नाना, जहाँ की जगह वे अपना चार जना विचार करीन कई भी काम करे कि नी, वो काम कदी खराब नी होए है। अने सेठ सवेरे उठ्या ने सगला छोरा, चार बहू ने चार ही छोरा ने उनके भेळा कर्या। अने के, "भैया, म्हारा सपना में माँ लक्ष्मी आई ने वा जाने को की री है, अने अबे अपना दन खराब आने वाला है ने म्हारो तो कई दिमाग काम नी करी रह्यो है। जसा तसा मने लक्ष्मी मैया के मनई है, अने मातेश्री ने क्यो कि एक वरदान मांगी ले, तू थारे जो चावो वो दी दूंगा, पर हूँ जाऊंगा तो जाऊंगा जरूर। तो बोलो, कई मांगा?" तो छोरा ना ने तो की दियो भैया के, "तम बहू ना से पूछ लो बाबूजी, ये जो कहे उकमें हमारे मंजूर है।" अरे के, "दादा, बहू ना से पूछ लो ने, तम कई, तम नी बताओ कई?" तो के, "अब हम कई बतावा, इनसे ज पूछ लो, इनके हाँ में हाँ।" उना सेठ ने क्यो, "वारे वाह।" बहू ना से पूछो कि, "भाई, तम बताई दो।" तो बड़ी बहू से पहला पूछो कि, "बता बेटा, या बात है और लक्ष्मी माता जाने को की री तो कई करा?" तो के, "नी मानेगी?" तो के, "हाँ, नी मानेगी।" तो के, "एक काम करो, तम तो ये अपना बारना में यो ईंट को ठप्पो धरियो, उना लक्ष्मी के की दो कि ये सगली ईंट सोना के कर दे, वो अपने घट्टी पीसने की ने, वो इमाम दस्तो ने, ये सब सोना का कर दे, तो अपन सोनू बेची बेची ने काम चलाया करांगा।" "अच्छा," बोले, "ठीक है।" दूसरी बहू से पूछो कि, "भाई, तू बताई दे बेटा, कई मांगू?" तो के, "बाबूजी, तम तो उको न्यू की दो कि अपना कम से कम अपना इना माल में या 150-200 बीघा जमीन है, तो या 200 बीघा जमीन हमारा देवाई दे, अन अपना कने 20-25 भैंस ने 20-25 गाय मांगी लीजो, अन अपन तो दूध नपाया करांगा, काम चलाया करांगा, आई दो ट्रैक्टर ले आएंगे ने, ये आलू बोई लांगा, लहसुन ना मजा आई जाएगा अपने तो बाबूजी।" तो उनने क्यो, "ठीक है भाई।" तीसरी बहू से पूछो, उनने क्यो, "बाबूजी, म्हार तो कई समझ में नी आई री है, पर फिर भी तम तो अपने भी खूब पैसा ज मांगी लो, इन तो के दो तीन स्कूल खोलने को की दो, दो तीन स्कूल खोले दे, दो तीन अस्पताल खोले दे, इनमें अच्छी कमाई हुई है बाबूजी, तो अपन तो करी खाएंगे।" उनने क्यो, "अच्छा।" तो सेठ बा ने अबे छोटी बहू के क्यो कि, "नानी, तू भी बताई दे।" तो के, "बाबूजी, अबे हूँ कई बताऊँ, भाभी ना ने जो बतायो वो, अन तम तमारा दिमाग से देखी लो, म्हारो दिमाग अलग ही दिशा में चले, हूँ अलग खोपड़ी की है, म्हारी बात अलग है।" तो जब तक उनी मोटी भाभी ने क्यो, "हाँ, हाँ, तम इके रेन दो, या डेढ़ अक्कल लगावेगी, हाँ, या छोटी, या हर बात में इकी टांग अड़ाए हो, तम तो, तमने म्हने क्यो वो करो बाबूजी।" तो उना बाबूजी ने क्यो, "नी, नी, हूँ मोको सबका बराबर को दूंगा।" म्हने अबे हाल क्यो नी, जो काम परिवार में एक दूसरा से पूछी के, विचार करी के, समझदारी से होए, उकी होड़ नी होए। तो उनने क्यो, "नी नानी, थारो जो मन पड़े वो बता, पर बताणो तो थारा पड़ेगो। मोको सबका बराबर को।" तो छोटी बहू ने क्यो कि, "बाबूजी, म्हारा हिसाब से तो तम उना मातेश्री से यो मांगी लीजो कि देवी, थारो म्हारा से पेट भरी गयो, अन तू जानो चावे ने काल जाती होय तो आज चली जा। थारे जाने को हमारे रत्ती मात्र भी दुख नी होएगो, खाली इतरो करी जा कि थारा जाने का बाद भी हमारा घर परिवार प्रेम में, आपस में सब मिली जुली न प्रेम भाव से रही, चारी छोरा चारी बहू, बाकी सब इष्ट मित्र रिश्तेदार गांव में सब हमार से अथाह प्रेम करे न हम सबसे अथाह प्रेम करां। हमार घर में किनी बात की राड़ नी होनी चाहिए। अन सब स्वस्थ, व्यस्त अन मस्त रहना चाहिए। यो आशीर्वाद दीजा माता जी ने जा। ओहो, अने आगे तमारी मर्जी।" तो वा मोटी बहू कही कि देख तू, थारे म्हने क्यो कि ई ईंट सोना की करे ले न, वा बैलगाड़ी सोना की करे ले न, तू थारी डेढ़ अक्कल लगाई री, चलने नी दी री। तो उनने क्यो कि भाभी जी, म्हारे जो अच्छो लग्यो, वो म्हने की दियो बाबूजी का, बाबूजी जाने न लक्ष्मी माता जाने न तम जानो। ससुरा ने सोच्यो कि चारी बहू ना ने अपना अपना ख्याल बतई दिया भैया। और या बात भी है कि अगर वा लक्ष्मी चली जाए तो वा सोना की ईंट ने जमीन जायदाद ने ई कित्ती देर ने कित्ता दन चले। लक्ष्मी के आने का जितरा रास्ता रही, जाने का उससे चार गुणा ज्यादा रास्ता रही। तो यार, अपन तो सेठ ने जमी गयो न, माँ लक्ष्मी सवेरे प्रकट हुई दूसरा दन फिर सपना में, के मांग कई मांगे सेठ तेने। सेठ ने क्यो कि मातेश्री, मने सबसे सलाह मशवरो कर लियो है, अन तम काल जाती हो तो आज चली जाओ, अने आज जाती हो तो भले अभी हाल चली जाओ, पर हमारा असो आशीर्वाद दीजो कि हमारा घर परिवार में सगळा आपस में मिली जुली न प्रेम भाव से रे, अने किनी बात की कई तकलीफ नी आए न हमेशा सगळा खुश रही, स्वस्थ व्यस्त न मस्त रही, यो आशीर्वाद दीजो तम। तो उना मातेश्री लक्ष्मी माता ने क्यो, रे सेठ, यो तने कई मांगी लियो? जहाँ आपसी प्रेम रहे, सगळा मिली जुली न रहे, वहां से तो हूँ जई ज नी सकती है, हूँ वहां से कसे जाऊं? यो कई मांगी लियो तने, हूँ थार से जाणो चाई री थी, थार से धापी गई थी, अब हूँ चाई री थी कि दूसरा का ऊपर अपनी कृपा बरसूं। पर तन्ने तो यो वरदान मांगी न म्हारे पाछी न्या अजर अमर कर ली रे सेठ। यो कहाँ से ल्यायो तू इतरो दिमाग? तो उनने क्यो कि यो म्हारो दिमाग नी है, यो घर परिवार में सबने सलाह सुध विचार करीन जो करियो, वो मन तमार से मांग्यो। तो श्री माँ लक्ष्मी ने क्यो कि तथास्तु सेठ, जा, अब हूँ थारे छोड़ीन जाऊँ माने। तो मित्र हुण, या कहानी थी। घर परिवार में हमेशा मिली जुलीन प्रेम भाव से रो तो हिनी कदी किनी बात की कमी ज नी आए। हाँ, सबको इंद्र पटेल को नमस्कार, जय श्री राम। कहानी कैसी लगी कमेंट में जरूर बताओ।